الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъеда киназдаго лъалелдасан ккола нилъ ругеб заман, гьеб букӀи ахир заман. Ва церехун арал къарнабазул гӀадамаз гьаб заман хӀакъикъаталда жиб беццараб заман гьечӀолъиги ва фитнаби ва гьединго фасалъаби жиндилъ цӀикӀкӀараб заман букӀизе бугин абун, хӀадисазда бицун тараб заман гьаб букӀиги. Гьединан бицараб заманаялъ нилъеца щиб гьабилеб? Ва кин нилъ хӀалтӀилел, нилъ рукӀинищ нилъер шагьаватал лаззатазда рекъон хьвадулеллъун, яги нилъее кьураб малъа-хъваялда нахъ улеллъунищ нилъ рукӀинел? Нилъеда лъазе ккола гӀемерисеб, гӀадамал лъимада тӀаде бачӀулеб балагь гьеб букӀи мунагьаздалъун бачӀулеб. Ва ахир заманаялъ мунагьалги къуйдаса къуйде цӀикӀкӀунго руго жал дагьлъулеллъун жал рукӀунгутӀи. Ва мунагьал гьарулеллъунги Аллагьас жиндир лагъзал гьарун рукӀи щиб нилъеца гьабилеб? Нилъеца тӀадчӀи гьаби буго истигъфаралда, мунагьал чури тӀалаб гьабиялда. Гьелъ Аллагьас суратул Гьудалъул лъабабилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва анистагъфиру раббакум», нужеца БетӀергьанасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, Аллагьасе тӀагӀат гьабун, мутӀигӀлъун, «юматтигӀкум матагӀан хӀасана», Аллагьас нужее кутакалдасан лъикӀаб гӀумру кьезе бугила. «Ила ажалин мусамма», ай, нуж хвезегӀан дуниялалъул рукъу бугеб заман халабун. «Ва юъти кулла зи фадлин фадлагьу», гьединанго Аллагьасила къиямасеб къуялъ ахираталдаги гьезие жиндир фадлу цӀубалдасан кьезе вуго. Гьеб буго нилъедехун гьабулеб хитӀаб. Нилъеца мунагьал чури тӀалаб гьабунани, лъикӀаб гӀумруги кьела, магӀишатги кьела, гьединанго къиямасеб къуя жиндир фадлуялдасанги кьела. Жакъасеб къуялъ нилъеда нилъее лъикӀаб гӀумру кьунгутӀи, балагьазулъ нилъ къуйдаса къуйде тӀерхьулел рукӀи, гьелъул магӀна ккола нилъеца мунагьал гӀемер гьарулел рукӀи, гьелда цадахъ истигъфар-тавбу гьабулел дагьалги рукӀи. Ва хадубги Аллагьас рехсулеб ккола: «Ва ин таваллав», амма нуж руссананийила, хӀакъикъаталда нужеца мунагьалги гьарун тавбу гьабичӀого, «фа инни ахафу гӀалайкум гӀазаба явмин кабир», жив нужеда хӀинкъарав вугила кутакалдасан, кӀудияб гӀазабалдасан къиямасеб къуялъ. «Илаллагьи маржигӀукум», нужер русси Аллагьасде буго, «ва гьува гӀала кулли шайин къадир», Аллагь вугила кинабниги жоялда хӀал кӀулев абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца истигъфар гӀемер гьабунагӀан, нилъелъ унтаби тӀагӀулеблъи. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца мунагьал чури гӀемер гьабунагӀан, балагьаздасан Аллагьас нилъ гӀицӀ гьарулеллъи. Ва нилъеда лъазе ккола, нилъ Аллагьасде руссанагӀан, нилъ рагъ-кьалалдаса, фитнабаздаса Аллагь цӀунулеллъи. Сайфулла Къади къуддиса сирруяс мактубаталда хъвалелдасан ккола ахир заманаялъ, гьеб ккола гьесул заман, 100 соналъ цебего цӀад гӀадин халкъалда тӀаде балагьал рещтӀулел ругила, гьединанго халкъалда гьоркьор мунагьалги ругин абун. Гьедин мунагьал ругел заманаялъ рес гьечӀо нилъ Аллагьасде руссичӀого. Гьелъ гӀелму цӀаличӀев чиясе кинавниги чи гӀалимчи вахъуларелъидал, гьесие бищун лъикӀаблъун нижеца рикӀкӀула жив Аллагь лъаялъул нухалде лъуй. КагӀан цо-цояс дагӀба баниги, гьеб гьадин абун, бидгӀа абун, гьадин абун, додин абун, нилъ рукӀине ккола нилъеца цо жоялъул анализ гьабулеллъун. Нилъ рукӀине бегьуларо бица-бицаралда нахъулел чахъабилъун щибго весаби жодое гьечӀеб. РачӀа нилъеца гьеб Аллагь лъаялъул нух, тӀоцебесеб стадия, даража весабазда лъелин. Бугищ гьеб гьедагӀан квешаб, яги гьечӀищ гьеб абун нилъ рукӀине нилъеца гьелъул хал гьабулеллъун. Нилъ я гьабарахъалде, я добарахъалде гьетӀичӀого бакьулъги чӀун, весабазул бакьулъ бакъ букӀулев киниги. Нуеца халабе, хириял вацал, бищун тӀуцебесеб стадия, Шазилияб тӀарикъат абунани букьараб цогидаб цӀар те, гьелъул тӀуцебесеб стадиялда вугев чияс нилъеда лъала 700-700 салат битӀулевлъи аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, радал 700-го, ва гьединанго бакъанида 700-го. Гьединанго нилъеца бицараб истигъфар, гьес радал 700-го абулевлъи, бакъанида 700-го абулевлъи. Гьединго: «Астагъфируллагьаллази ла илагьа илла гьувал хӀайял къайюм ва атубу илайгь», аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жиб рехсулеб бугеб, радал 700-го, жинца гьеб бакъанида 700-го абулевлъи. Гьединанго зикру, радалисала 700-го, бакъанидала 700-го. Нужеда лъалищ анкьида жаниб гьеб чамиде бахулеб абун? Гьеб бахулеб буго цо, астагъфируллагь, ва гьединанго салат, нилъеца рехсараб жиб-жиб, жинда-жинда 9800-го. Рузман сурдуяс салаталдеги анани, 9900-го, жиги-жуги 10000-го. Анкьида жаниб 10000-го гӀадинасеб салат аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, битӀулев чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къиямасеб къуялъ махӀшаралда шафагӀат гьабичӀого теладай. Гьединанго 10000-го гӀадинасеб истигъфар гьабулев чи вугунани, мунагьал чури тӀалаб гьабулев чи вугунани, Аллагьас гьев чи цӀуничӀого теладай. Ва нилъеда бихьулеб буго, общий киналго данде къан. Анкьида жаниб гьеб бахулеб букӀи 39200-гуялде. Гьеб ккола авалалда вугев чиясул гьабулеб тӀабигӀат-гӀамал. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе ккола, нилъ бусурбаби хӀажатал рукӀи, гӀемер нилъеца исламалъул бициялдасаги нилъеца гӀамалалъ гьеб бихьизабиз. Гьелъ абулелдасан ккола камилал гӀадамаз чанги Аллагьасул нухалда йигей чӀужугӀадан йигила, Аллагьасул нухалда гьечӀев цӀаларав абулев чиясдасаги жица эккаре абун. КагӀан дица, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуниги щиб, дой херей кӀудуца нижедасаги цӀикӀкӀун салат битӀулеб бугунани, жиги-жуги жиб-жиб анкьица 9800-го салат битӀулей дайигунани, нижеца лъазарурал гӀараб мухъаз дие щиб кьелеб? Яги нижеца фасахӀалъиялда цӀалулеб Къуръаналъ дие щиб кьелеб? Нилъеда бихьулеб буго жалго гӀарабазе гьелъ жукьулеб гьечӀеблъи. Чан ругел гӀарабазул машгитал берцинал макъназда Къуръан цӀалулеб? Чан ругел гӀарабазул улкаби докторзабазул цӀураб, амма фитна-фасалъиялъ бусун ине бугеб? Гьелъ нилъее чара гьечӀо бусурбабазе жакъасеб къуялъ исламалъул загьирияб чӀухӀиялдаса нилъ хӀакъикъаталде рачӀичӀого. Ва нилъеца диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабичӀого, нилъги нилъер наслабиги авдав тӀад велъанхъун фитна-фасалъиялде кколеллъун гьечӀого рукӀине, эбелалъ ахирасебги кьун гӀезабураб наслу, ичӀго муцӀалъ угьри барччараб наслу. Гьединанго 15 сон, 20 сон базегӀан гӀезабураб наслу жиб гьечӀого букӀине, гьага бетӀера жиб гьаг гьабураблъун ва гӀумруялъ эбелги эменги магӀида тараллъунги. Гьеб кинабго ккола жакъа нилъеда дин лъангутӀи. Дин лъачӀеб заманаялъ нилъ махсараде кквезеги лъугьи. Гьеб буго жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда нилъ нилъедаго тӀад гӀудизе ккараб жо. Имамзабаз мазгьабал нилъее цӀунана, гӀакъидаялъул имамзабаз гӀакъида нилъее цӀунана, гьединго тасаввуфалъул алуялъ гӀурхъалабигилъун, рамкабигилъун, жиб-жиб жо грамм, жиб-жиб жинда-жинда цӀунун нилъехъе щвезабуна. Цинги хадуб нилъ лъугьана, цинги кванил анализал гьаризе. Доцу пер букьуларес пер букьуларо абун квандехун мугъ балеб киниги, перец букьуларин абун гьав цуяс перецалдехун мугъ балеб киниги, нах букьуларин абун нахудехун цуяс мугъ балеб киниги, нилъги рукӀун ругел хӀалалъ къуйдаса къуйде нахъеги кколел загӀиплъулеб. Гьеб буго жакъа бусурбабазул бугеб ахӀвал-хӀал, нилъ нилъеда тӀад гӀудизе ккараб. Гьелъ нижер гьари бу хӀакъикъаталда нилъ рукӀине, нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе бичӀчӀи кьулелъун. Фитна багъаризе цӀакъ бигьаяб жо буго. Фитна чанги русу бу чӀужугӀаданалдалъун русу багъиялде ккараб. ЦӀа баккизе кутакалдасан бигьа букӀула, амма цӀа баккун хадуб цӀа сун ккезабизе цӀакъ захӀмат букӀула. Авалалда доб геройлъилъун букӀула, бахӀарчилъилъун, нилъедаги лъачӀого киб бахӀарчилъи лъезе ккулеб. Киб инсанасул сахавалъи букӀине ккулеб? Киб инсанасул лебаллъи букӀине ккулеб? Нилъеда гьеб кинабго батула, нилъ жагьилал рукӀиналъ, жиндир бакӀ гуреб бакӀалда нилъеца лъулеблъун, сахавалъиги гьурудахъ улеблъун, бахӀарчилъиги ахӀмакълъиялда тӀамун гьагго улеблъун, дуниялги ахиратги жиндиего бигъизабун, нилъедехун хитӀабги Аллагьас гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ, нилъ Аллагьасде руссиялдалъунги нилъеца тавбу гьабун, нилъеца диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабиялдалъунги. Нуеца халабе, ал-Имаму Навави, гьев ккула ШафигӀи мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи. Гьединанго гьев ккула мухӀаддис, хӀадис гӀелмуялъул кӀудияв имам, жинца мазгьаб ккурав. Гьединанго жинца Мингьажалъул авалалдаги хъвалеб бугев. «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугунигийила Аллагьасе, гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе бокьун, Аллагьас диналъулъ бичӀчӀи кьулил. Щай, дин гьечӀунани чиясул кинабго хвана. Диналъулъ бичӀчӀи гьечӀунани кинабго фитнаялде, фасадлъиялде ана. Ругищ нилъ жакъа нилъеца диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабулел? ГьечӀищ нилъ, жив-жив чияс жинда-жинда цӀехезе бевла. Гьединанго жинде Аллагьас аманат гьабун тараб наслуялде цӀехезе бевла. Гьеб кинабго лъаялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб букӀаралдасан ккула, ахирзаманаялъ фитна букӀинила, фитна, ва фитнаялдасан чи цӀунуларила гӀелмуялъ гурунани. Тирмизияс абуланила: «Ал-гӀилму биллагь», Аллагь лъаялъул гӀелму. Щиб кьелеб инсанасе гӀараб мацӀ лъаялъ? Чан ругел гӀарабал бусурбанал гурел? Жинда жиндир Халикъ БетӀергьан лъалев гьечӀунани чияс, гьев Аллагьасе мутӀигӀлъи гьабизе бугищ? Цин, дун дов Аллагьасе мутӀигӀлъизе кканани, дов лъазе ккеларищ? Дов Аллагьасукьа дун хӀинкъизе кканани, дида дов лъазе ккеларищ? Нуеца халабе жакъа нилъедаги гьитӀинаб лъимадаги гьуркьу бугеб батӀалъ. ГьитӀинаб лъимадул квер бухӀизегӀан чайникалъ, нилъеца бухӀин абунани, долда доб гӀенеккулар. Амма квер бухӀун хадуб цо нухалъ бухӀин абунани, доб нахъе къала. Гьединанго инсанасдаги Халикъ БетӀергьан лъазе ккеларищ? Лъаларев Халикъ БетӀергьанасе лагълъи чияс кин гьабулеб? Гьединго лъаларев Халикъ БетӀергьанасе чи кин мутӀигӀлъулев? Гьелъ нилъер гӀемерисеб динияб гьабулеб иш нилъеда бихьула къуйдаса къуйде халатлъи жиб буссулеб бугеб. Жиги-жуги нилъер ишкалалги гӀемерлъулел ругел. Инсанас напс бацӀцӀад гьабиялъул гӀулумаздехун цояс ширкин гӀунтӀизабун, цояс фискъуйин гӀунтӀизабун, цояс фуланабин гӀунтӀизабун, нилъеда лъазе ккола инсан Аллагьас загьиралдаги батӀиналдаги гӀуцӀарав вукӀи. Ал-Имамул Бухари киназго абула: «СахӀихӀун, сахӀихӀун, сахӀихӀун», кьучӀав абун, кьучӀал хӀадисал абун. Амма лъаларо ал-Имамул Бухарияс тӀуцебесеб лъураб хӀадис жиб букӀи, СахӀихӀул Бухариялда жаниб: «Иннамал аъмалу бинният», инсанасул гӀамалал ругила ният халабун, ният киб бугеб? РекӀелъ. РакӀ инсанасул кинаб, гьанал кесекищ? Гуро, гьеб буго магӀнавияб иш, инсанас бацӀцӀад гьабизе ккулеб магӀнавияб нухалдалъун. Амма нилъеца футболалъе тренер вачулев вуго миллионал кьун къуязе. Гьединанго нилъеца борьбаялъул тренер ккулев вуго лъималазе аза-азарилал кьун. Гьединанго нилъеца стройка абулев вугони инженер ахӀулев, гьав лъалев вугила специалист абун. Гьединанго унтанани загьирияб унтис сах гьабизе лъикӀалдасаги лъикӀав тухтер валагьулев вуго. РекӀел клапанал хисизе Дагъистаналда чӀулев гьечӀо, заграницаялде улев вуго. Амма магӀнавияб рекӀеда амру иш хъатӀидал хехго гаргадизе лъугьула. Гьеб нилъецаго бегьуларищ къачӀазе? Гьелъие фуланав учитель къварагӀулищ? Гьелъие фуланав къварагӀулищ? Хириял диналъул вацал, доб тугӀру бегьуларищ нилъецаго хӀатӀица бухизе? Доб бух кквезе бегьуларищ нилъецаго тренер гьечӀого? Доб рекӀел амру-иш Германиялде инчӀониги гьанибго тӀубазе бегьуларищ? Гьелъ инсан жив вукӀине бегьуларо гӀакълу жинца асирги гьабун, шагьваталъухъе, лаззаталъухъе жиндир иш кьуравлъун. Цинги гьев инсанасда мацӀ кин бичӀчӀулеб? Гьеб бу жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан. Инсан ургъулеб жо жакъа къуялъ кӀиго жо бу: кисадай гӀарац щвела, ва гьединанго кисадай кӀудулъи щвела. Сун-церекъ арал выбораз цолъун букӀараб магӀарул русу, цолъун букӀараб магӀарул русу, гьитӀинаб русу, вацлъиялда жодоца гӀумру тӀамулеб букӀараб, ахиралда жиб буссана диналъул вацал цоцалъ рагъиялде. Неца пикру гьабула, кӀудияб халифаталъул амру-иш щун букӀараб анани, дов Саййид ХӀусайнил бетӀер, радияллагьу гӀангьуясул, къутӀун батанани дов заманиялъ, нилъер заманиялъ цоцал гьан куйнани. ХӀакъикъаталда гьедагӀан тӀад рагъизе кколеб жо гьаб дуниял гьечӀо. Инсанас 60 сун банани, 8 сагӀаталъ гьев чи кьижун, 8 сагӀаталъ хӀалтӀун, 8 сагӀаталъ те ха рахӀатги бусизе, 20 сун улеб бу чиясул кьижун. 20 сун улеб бу чиясул хӀама гӀадин хӀалтӀулаго, цинги хутӀараб гьеб 20 суналда жанив лъугьулев вуго диналъул вацгун къацандизеги вагъизеги, гьеб гӀумруялда щибилан абилеб? Гьеб кинабго ккола жакъасеб къуялъ нилъелъ гӀакълу гьечӀолъи. Чанги гӀисинал лъималазда батизе бегьулеб гӀакълуги, бичӀчӀиги, лъайги чанги гӀакълу бугин абун ккараздасаги. Гьелъ, хириял вацал, гьари бу, нужеца гӀакълу хӀалтӀизабе. Гьеб гӀакълуги нужеца шагьватазда, лаззатазда гъуркьлъун асирги гьабуге. Аллагьас инсан гӀакълуялдалъунги рекӀедалъунги хира гьавурав чи ккола. ГӀакълуги ракӀги гьечӀунани, инсанас гӀамал гьабулар. Жакъасеб къуялъ бусурбабаз гӀамал ще гьабулареб? ГӀемерисеб нилъер иш загьиралде ще сверулеб бугеб? ГӀакълуги нилъер букӀун шагьватазда тӀад ургъулеб, ракӀги нилъер букӀун къасе-къад чӀечӀого гъурщида тӀад хӀалтӀулеб, цинги нилъер лугбазул замыканияби ккеялъ мех-мехалъ инсанасда жинцаго гьабулеб жо жиндаго лъалареб бакӀалде кколеб бу иш. Гьеб бу жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Цо кӀудияв вали-шайихасухъе жиндирго гӀагарав чи вачӀидал, гьас абунила гъосда, берал къанщидалин жинда хиял цо бакӀалде буссизабун бажарулеб гьечӀин. Дов вали-шайихас гъосдехун абунила, цо дагьалги цӀикӀкӀун хурзал рекьен, гьемаха кӀулин абун. Нилъеца Аллагьасдехун рукьиялъе бакӀ тун гьечӀо рекӀелъ. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, рукьи гьабизе бакӀ тун гьечӀо рекӀелъ. Имамзабаздехун рукьи гьабизе бакӀ тун гьечӀо рекӀелъ. ЛъикӀал чагӀаздехун, диналдехун рукьи гьабизе бакӀ тун гьечӀо рекӀелъ. Цинги нилъер ишкалал рижичӀого рукӀинищ: аб бидгӀа буго, доб ширк буго, гъоб гьаб буго, доб доб буго абун? Цересел къарнаби тӀаде рахъизарун рукӀарал анани, хъирис барал нилъги рихьун рукӀарал анани гӀемерисел, плюс гьелда тӀаде даруялде инкаралда чӀарал, щибиландай доз нилъедехун абизе букӀан? Гьелъ гьари бу жакъасеб къуялъ нилъеца истигъфар, салат гӀемер битӀи, нилъ Аллагьасде русси радал-бакъанид. Гьеб бу Аллагьас Къуръаналда жаниб аварагасдехунги гьабулеб хитӀаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, радал-бакъанида жив Аллагь рехсулел чагӀигун жинца гӀудучӀи гьабиялдалъун, жив дуниялалъул шагьватазде, лаззатазде вуссунгутӀиялдалъун. Гьелъ улаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Гъару ХӀиралде, гӀадамазул ахӀи-хӀуралдаса ватӀаяхъа чӀун жинца Аллагь рехсезе, ва гьединго жинца жиндир хиял-пикру Аллагьасдехун буссизеги гьабизе. Гьеб бу жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Нилъер мисал ккола гӀемерисезул хьагил мисал. Доб хьаг чӀегӀерлъарамаха, чӀегӀерлъарамаха, чуричӀого тун, чуричӀого тун, гӀемерисеб гӀухьбузул гьеб букӀулеб кини, гӀи бачун улаго гьаниса дуре, дураса уре, доб хьаг гӀадин лъугьун буго жакъа нилъер ракӀал. Амма радал бакъанида Аллагь рехсей ккола радал бакъанида хьаг чуриялда релълъун. Цинги цо къоялъ Израил малаик вачӀидал, кье доб ракӀин абун, дов вехьасухъе мадугьал вачӀунев киниги, къавул бетӀергьан гӀиял, кье доб хьаг абун, цинги доб хьаг чуризе вехь регӀуларев киниги ракӀ бацӀцӀад гьабизеги нилъ регӀуларел, цинги чурукаб ракӀ босун Израил малаикги унев, Аллагь, жужахӀалъуб битӀейин абулев гьеб ракӀалда, доб чурукаб хьаг босун мадугьалихъе вехь унев киниги, ав цо вехьасухъа босун. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъее бищун къваригӀаралдасан ккола нилъеца напс квегъи. Гьелъие гӀелму цӀаличӀел чагӀазе кутакалдасан багьилаб жо ккола Аллагьасул нухалде лъугьи. Кинавниги чиясе гӀелму щолар. ГӀелмуялъе агьлу букӀуна, кинавниги чи медик вахъунарев киниги. Кинавниги чи инженер вахъунарев киниги. Амма загьирияб гӀелму щвечӀогойин абун, жакъа къоялъ гӀадамазухъа камураб жо гьечӀо, жодода радал бакъанида бихьизабураб хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасдехун руссине жодода лъалеб бугони. Гьелъ абуна Фахруддин Разияс, кӀудияв гӀалимчияс, гӀумруялъул ахиралда, хвалил унтулъ живго заманаялъ, цо херай гӀадан жинда йихьидал, БетӀергьан Аллагьила, жиндие гьагъай гӀаданалъул иман кьейин абун. Гъой гӀадан йикӀинчӀо гӀакъидаялъул бахӀсал гьарурай гӀадан. Гъой гӀадан йикӀана магӀнавияб фитӀраталда жинди ракӀ цӀунарай гӀадан. Нуца халабе, асхӀабзабазул заманаялъ дагӀба-къец букӀинчӀо, Аллагь гӀаршалда вугищ, гӀаршалда гурого вугищ, гьаб-доб абун. ХӀакъикъаталда жакъасеб къоялъ базар лъугьана, Аллагь рехсеялдаса гӀадамал рикӀкӀалъун, напсалъул асирлъуде лъугьараб заманаялъ, динияб рахъалда абун ругониги, Аллагьас гъол дагӀбадиялде сверизаруна, салат-зикруялде регӀизе течӀого. Аллагьас нилъ Аллагьасдехун руссинареги, вацал, гьединанго зикру-салат бачунеб агьлуялдасанги гьареги. Рес гьечӀо гьебщинаб зикру анкьица бачунев чи, рухӀ бахъулъ Аллагьас гьелде кантӀизавичӀого. Гьеб нижеего бицараб ккола мунагьал чураяв Исуца, Хьаргаби вукӀарав машгьурав гӀалимчи, чӀахӀиял камилал гӀадамаздасан ТӀалхӀат абун, досда жинца абунила, унтун живго заманаялъ, дугӀа гьабейин жиндиеги, жив гӀумруялъул ахиралда квешаб рахъалде ккечӀого вукӀинейин абун. Дос жиндехун вуссун абунила, Аллагь рехсолев чи гьелде кколарин абун. Кин кколев? Анкьида жаниб нилъеца нужее бицана чан азарго гьес бачунеб бугеб. Гьеб кколеб буго 39200 цадахъ дандекъан, батӀа-батӀияб «Астагъфируллагь» цоги жинца бачунеб малъичӀого 9800. Гьединго «Астагъфируллагьаллази ла илагьа илла гьува» ахиралде щвезегӀан, гьеб кколеб буго 9800. Аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде 9800, ва гьединанго зикру 9800. Гьеб дагьаб жо бугищ? Гьеб дагьаб жо гьечӀо, вацал. Гьелъ нилъеца чанги жо гьабула, амма бетӀер хӀалтӀизабичӀого, мех-меха цо-цо пикру гьабе, кинаб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун бугеб абун, нилъ шукру гьабулездасан рукӀине. والحمد لله رب العالمين.